Yo, the big fish, the big fish, Jamaica burger, my nigga. Oh boy, don too spend time here. What's up, the things wey talk say you go bring for me, the chocks, money wey you promise me. Say if you come back Port Harcourt, Nigeria don become big boy. Now we don dey over hours, wetin dey happen? Paddy. Check, mama. Say no more. So you say make I say less. Say less. Since na you dey tell me over hours, na the one you learn come back be this. Say no more. Okay na. Drink up, drink up. Boom, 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 boom. Yeah. Jamaican. Boom, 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 boom. Mama before the Biafran war. My guy, life no easy o. Eh, you do this one, ah. You do this one. So after all this year wey this boy travel go abroad, I dey call am. Na initial time. You are a bad boy. People dey talk. You are a bad boy. You are a bad boy. Joe, my big man friend. Ago, ago. Paddy. Na say no more you learn come back. Say no more. Joe, my guy. My big man friend. Say no more. God have mercy upon us. Chai, chai, there is God o. Say no more. Eh? Say no more, I learn come back. You were not informed. Call your account number. I get 10 million to take bless you. Hey! You say? Call your account number. You get me how much? 10 million. Eight, eight, chai! Ah! Nine. Ah! Greed. Eh? I say no more, cause this thing. Hey, Jesus. I say no more, cause this thing. Say no more, since 2 hours wey you dey say no more, since morning. Oh, paddy. Jay. You knock me, Abako. Hey, say no more. Na why men come back, they go wan lose guard, dey hotel or dey soft play. I come, I help mama, mama dey poison me. Mama.